Māuru-uru o te hāpī mai ki a au te hauha'a o te aŋa nei he Tāpati Rapa Nui, he 'ūmaŋa o tātou ta'ato'a. He teka he oho a au pa he makohe ki te papa haka nini mako'i. Tō'oku māŋūŋū o te ta'ato'a nu'u noho 'ā 'i ruŋa i a pepe. Ka ipa mai koe e kuā repa ē, ki roto te koro nei ka taka-taka tahi ē. 'Ina ko te noho eŋa 'ā, pē hē, ko te noho eŋa 'ā. Ka māroa, ka hā'ū'ū tātou aŋa. 'E 'ina ko kata, he aŋa paŋaha'a o tātou ta'ato'a. He oho he iri ki tō'oku hatu'a mu'a. He me'e ta'ato'a a au e ŋaro'a ena. A koe 'i te aŋa nei he 'ite o ruŋa i a koe, o ruŋa o te taŋata e hā'ū'ū mai ena. Ana hiŋa koe, he māroa koe haka 'ou, tī-tika. 'Ina he me'e. He ai rō 'ā te vaha 'i roto i tātou ora ra'a, he hiŋa, he tutuki te va'e. Pero he māroa haka 'ou ararua ko te 'ite, ko te mārama-rama, 'e ko te aŋi-aŋi o ruŋa i a koe, o ruŋa i a koe, o ruŋa i tō'ou hua'ai, 'e o te ta'a, o te nu'u māhani. Io, ki te rima. Pare kona, he rima kona, he rima mata'u. Pare kona, he rima kona, he rima maui. Ka tahi nā pē nā, ka rua, he rima aŋa, he rima hā'ū'ū o te nu'u ta'ato'a i aŋa i tātou aŋa nei. He rima va'ai, he rima mārama-rama. He iri ho'i ki te hope, ki te hope o te uka nei ko au. Ko koa rahi 'ā tō'oku māhatu 'i roto i tō'oku 'īnaŋa hai kī a au. Ko koa 'ā ō'oku mau 'ā, o tō'oku pūai, o tō'oku haka kē, tō'oku 'ito-'ito, tō'oku haka uhu, tō'oku taŋi. Mo māroa rinā 'i te ahu nei, mo kōrua, mo kuā nua, mo te ŋā poki, tātou ta'ato'a, mo ma'a tātou aŋa. He ŋao. He ŋao. He 'ua topa mai era mo va'ai i te ora ra'a i te kāiŋa, tātou henua, tātou ŋā poki, tātou 'ō'one. He 'āriŋa. 'I ruŋa i tō'oku retu, tō'oku kāiŋa. He ihu, he ihu tika. Te 'au e roke mai era mai tō'oku kāiŋa era ko Araroa Rakei. Te mahana, te mahana, te mahana. Mai te pō 'ā ki te pō. He ŋutu, he ŋutu tika. ¿Mo te aha? Mo haka tetea te niho, mo kata ki te tētahi. Tō'oku tākona, tākona ra'e, he mahia 'e he māuru-uru mo kōrua ta'ato'a, mo te 'ariki ta'ato'a māroa mai nei 'i te ahu nei paurō te matahiti, mo te rāua hua'ai haka uhu he aŋa mai te pō 'ā ki te pō mo tātou te aŋa. E te hua'ai ē, e te mahiŋo ē, o tātou ta'ato'a, o tātou te Rapa Nui, te aŋa nei. Ka hā'ū'ū mai, hā'ū'ū atu tako'a. Māuru-uru, 'iorana. Paki-paki kōrua ki te uka nei, Nehe-nehe Pakomio Atan. Rotu-rotu tātou ki te uka nei, e paki-paki mai ki a tātou 'i te pō nei ko 'aŋarinā. Te māuru-uru, reciban un aplauso en este escenario a este candidato. Por favor, querido público, quiero que de nuevo den un muy fuerte aplauso para esta hermosa uka que se ha presentado esta gran noche. Querer es poder, aplauso, ¿ah? ¡'Amo, matu! ¡Rotu-rotu! ¿A dónde está esa energía en el día de hoy, ustedes? Y aquí estamos, junto con ustedes, para llevar a cabo este Festival Tāpati Rapa Nui 2024. Así es, sin más preámbulo, público querido, vamos a comenzar con la competencia de tātū. Los competidores deberán presentar un tātū alusivo a alguna historia, mito o leyenda Rapa Nui. Cada competidor deberá explicar el significado de su tātū. El tātū se debe hacer solamente con kī'ea. E tu'u nā taime 'ite mai kōrua i he 'ave te tātū 'i te hora nei, nā, e rama rō atu ki a kōrua te 'a'amu, he aha te tumu o te tātū 'i te mahana ko 'aŋarinā. 'I roto te ta'u matamu'a o te tātū, 'i roto te mau mata, ha'o e hau nō 'ā pē te mata, 'i ira te makenu o 'aŋarinā, o te tātū 'i 'aŋarinā. Mo kōrua e mata'ite i te tātū ka e'a mai nei 'i te hora nei. Los criterios de evaluación son narración, explicación del tātū, trabajo exhibido, acción corporal y entonación. Nā, kōrua 'ite rō mai, ka e'a mai te mahiŋo nei ka tātara atu nei kōrua i a tātou nei, i te 'a'amu, i te 'a'ano, te hōhonu o te tātū 'i 'aŋarinā, 'i roto i te ora o tātou o te ta'u matamu'a. Así también queremos presentar a nuestros dos jurados que van a deliberar esta gran competencia, que el primero sería Mokomae Araki. Un fuerte aplauso. Rotu-rotu tātou ki a Mokomae, ko ia te ha'avā o te mahana ko 'aŋarinā mo vae ko ai te me'e ena ka rē ena i te nūmera ra'e, i te rua, i te toru. El segundo encargado en deliberar esta gran competencia, Mataui Roa Atan. Te rua kope ka mo rāua e vae i te kope ena ka rē ena, ko Mataui Roa Atan tō'ona 'īŋoa. Rotu-rotu tātou. Dos grandes expositores, amantes de su cultura, reconocidos mundialmente. Así que, por favor, un fuerte aplauso para nuestros jurados y todos los competidores que se van a presentar esta gran noche. Ŋā io ena e rua ka e'a mai ena mo rāua e nūmera i te rē ra'e, i te rua o te rē. E rotu-rotu tātou ki a rāua, 'i roto i te rāua 'a'amu 'i 'aŋarinā, ko rāua te taote o te 'a'amu o ruŋa te kī'ea, o ruŋa te rauhuru o te 'a'amu o tātou o te mā'ohi. Querido compañero, vamos a presentar a nuestro primer competidor. Dejamos en este escenario entonces el próximo presentador, estaremos junto con ustedes para llevar lo mejor de la Tāpati 2024. Este gran artista de nombre Joel Hucke. Rotu-rotu pūai mai kōrua. Rotu-rotu tātou ki te tātou 'aito, ko Joel Hucke tō'ona 'īŋoa, ka e'a mai ena, mā'ana haka tere te 'a'amu o te mahana ko 'aŋarinā. ¡Ko Hiva! Ko eke mai 'ā te vai ki ruŋa i te kāiŋa. Ko 'apa ai te taŋata. Tai pāpaku, he puha-puha. Tai u'a, he oko i te mahiŋo he oho. Te 'a'amu o te pō nei, o te tākona ō'oku 'i ruŋa i tō'oku tu'a ivi nei. Ko Hiva, he henua ko emu 'ā. 'I te ta'u i te 'ariki ko Oto 'Uta, ki a Taŋaroa, ki a Tiki Hati. 'I te ta'u i te 'ariki ko Roro'i, he eke mai haka'ou te vai ki ruŋa i te kāiŋa, he 'api te taŋata. Ki te ta'u i a Tu'u Kūmā, kī Tu'u Kūmā: Ka tuku te vaka, ka hoa ki roto i te vai, ka oho, ka kimi te kāiŋa mo te 'ariki, 'e mo te taŋata mo noho. Ki te ta'u i a Hotu, he moe Hau Maka i tā'ana 'atua o te pō. Ko e'a mai 'ā tō'ona kuhane mai roto te hakari, ko oho 'ā ko kimi 'ā i te kāiŋa. He take'a e hitu kāiŋa 'i roto te nehu-nehu kāpua-pua. E tahi kāiŋa 'i roto te ra'ā, e tau rō 'ā, e reva-reva rō 'ā. He rao mai te va'e, he tu'u mai ki Motu Nui, ki Motu 'Iti, ki Motu Tao-tao. He kī te kuhane: 'Ā, ko Ŋā Kope Ririva Tutu'u Vai a Te Ta'aŋa. He rarama i te kāiŋa, he hoki, he oho, he tu'u ki Hiva, he uru ki roto tō'ona hakari, he 'ara, he 'ā: ¡'Ā! 'I te rua aro o te piha 'i roto te taina 'iti e ha'uru 'ā, he kī mai: ¿He aha rā, e te 'ariki ē, te 'ā e 'ā mai ena? He kī atu: He 'atua pō 'ā'aku. Ko oho 'ā tō'oku kuhane a roto te ra'ā, ko oho 'ā, ko take'a mai 'ā te kāiŋa mo te 'ariki 'e mo te mahiŋo mo noho. He uŋa te roŋo ki te 'ariki motoŋi ko Matu'a. He haka oho mai te hitu ma'ara. He oho mai te hitu ma'ara ē, he tu'u ki Motu Nui, kī: He rō kōrua, e kau a repa ē. I te u'i mata a koro ia ko take'a mai 'ā e au hai mata. He oho te vaka ē, he tomo. He Haŋa te Pau, he toto'i ki 'uta, haka topa tahi te moiha'a. He noho Ira mā, iri ai ki Poko Uri mo 'oka i te kai. 'Ī au he hoki ki tā'aku 'a'amu, mo oho mai ki tō'oku henua, ki Pito te Henua. Ko Hiva te 'a'amu i 'a'amu atu ai. I oho mai era te hitu ma'ara, kī te 'ariki a Matu'a: Ka tuku te vaka nui. Tō'oku pare mata'u, te vaka nui, mo te vi'e, mo te poki, mo te taŋata. 'I te pane maui, mai te tumu ki te heru, te kai, te ipu kaha mo te vai, te kūmara mo te 'umu mo kai, mo hāŋai o te taŋata, te maika, te toa. He ma'u mai, he oho mai 'i roto i te vaka, haka eke ki ruŋa, haka eke te taŋata, he oho mai ki te kāiŋa mo tute mai ki nei. Matariki, ko tupu 'ā, ko pura 'ā te mōrī 'i roto te moana, mā'eha 'ā te moana. Ko ai te 'āva'e o tātou e oho nei ko 'Anakena. Ki Hora 'Iti, ki Hora Nui, mo o'o ki a Taŋaroa 'Uri, haro mai 'ā te vai, haro 'ā te au. Te au tō'ona 'īŋoa, Autarāria. He oho mai ki te oŋa haŋa o te ra'ā. He uru mai te vaka nui, he oho mai ē, he tomo ki Haŋa Rau. He topa te poki ra'e. Te 'īŋoa ko Tu'u Maheke, o te 'ariki ko Hotu Haru-rua, ko tā'ana vi'e ko Vakai a Hiva. He noho 'i ruŋa i te henua. He 'oka. He hāpī. He aŋa i te hare. He ora te taŋata. He haka tu'u i te mōai. 'Ina au kai haka tu'u i te mōai nui, poro nei e rō 'ā te ŋā poki o hao, e ai rō 'ā te mōai. He oho te korohu'a ē, he paru-paru, he mate. Paru-paru era, i mate era, ma'u mai he muraki, 'i hare muraki. Ai papa. To'o mai he muraki te 'ariki 'i te Hare o 'Ava. I muraki era, he to'o mai i te pū'oko, he pa'o, he ma'u, he oho mai e te poki ra'e era. Ko tū taŋata poreko era 'i Haŋa Rau, to'o mai era 'i te mahana ra'e era. Ko Tu'u Maheke. Ko 'ōtea 'ā i tu'u ai ki Puku Takaure, ko kau 'ā e te takaure. To'o mai he muraki 'i roto i te mā'ea, 'i raro o rā puku era, ko Puku Takaure. Ana ai te nu'u ko tu'u 'ā ki rā kona, 'i rā kona au i nui-nui ai. He oho mai te puku nei o ruŋa i tō'oku ara uma. He oho mai ē, he tu'u mai 'i te 1958 te taŋata harani e tahi, tō'ona 'īŋoa ko Francisco Maciel, 'i ruŋa o tō'ona pahī. Ararua ko tā'ana vi'e ko Tira. He Pa'umotu te vi'e nei. Tu'u mai, he piri tahi ki te mātou pāpātio, pāpārū'au, māmārū'au, ki tō'oku pāpā, Pa'umotu tahi rāua. He noho 'i te hare era o tō'oku koro era ko Siopa e tahi matahiti. He ŋaro'a mai, 'i te poki ko au 'i rā hora, ko to'o 'ā i te pū'oko o tō'oku 'ariki. Ko ma'u ko oho 'ā, e ma'u haka 'ou rō mai i kī era e rā taŋata, ki ai ka 10 matahiti. Mo haka take'a 'i haho pē hē. 'Ātā ki 'aŋarīnā, kai take'a haka 'ou e au. Ko ia te 'a'amu o ruŋa i a au, au i tā ai. Matariki, mo mā'eha, mo haka mā'eha i te moana. A roto te ŋā nu'u tere moana era e tute mai era mo tu'u mai ki te kāiŋa 'i ruŋa i te vaka. E ai te vaka mo rao o tāua mai nei ki motu era, ki motu era, ki motu era ē, ka rao rō mai, ka tu'u rō mai ki Pito o te Henua. 'I ruŋa i te vaka, he ma'u mai i te rauhuru o te kai. He 'oka, ka tu'u rō mai ki 'aŋarīnā, ka 2500 matahiti o te kūmā. Kai ŋaro haka 'ou. O te maika, o te toa, o te moa, 'e o te vi'e, o te poki, o te taŋata, ka o'o rō mai tātou 'i 'aŋarīnā ki ruŋa i te ahu nei. 'I ruŋa i tō'oku pare rima nei, rahi 'ā te ta'u 'i te kāiŋa, he roŋo-roŋo, ko tarai 'ā e au 'i ruŋa i te roŋo-roŋo, te 'īŋoa o tā'aku ŋā tarai nei ruŋa i a au. E 'ui 'ā e tahi kope ki a Timo: "E Timo!" Kī mai a Timo: "Ka ako-ako koe." Ako-ako tēnā. He ako-ako Timo. E taha. E tu'u. Pē ira te 'a'amu i ha'amata ai o te vānaŋa he roŋo-roŋo, he kai i te roŋo-roŋo. Taha, he tu'u. 'Oti 'ā, 'iorana kōrua, māuru-uru. Paki-paki kōrua ki a koro Joel Huke! Rotu-rotu tātou 'i te mahana ko 'aŋa nei ki tātou 'aito ko Joel Huke 'i te mahana ko 'aŋa nei, tātaro mai, rarama mai i te 'a'amu, o ruŋa te 'a'amu 'i 'aŋarīnā e tū nō te taro o te tu'u mai o te hua'ai matamu'a ki tātou ki te henua. E te mau māhiŋo o te kāiŋa, 'i te hora nei he e'a te rua kope 'ā'ati 'i te pō nei. Te 'īŋoa ko Vai o te Raŋi Pakarati, rotu-rotu pūai kōrua. Bueno, en cualquier momento voy a estar presentando a uno de los candidatos que acaba de nombrar uno de mis compañeros, para recibir este escenario con un gran aplauso. 'Iorana kōrua ta'ato'a. Te pō moe vārua, te kuhane oho mai, oho atu, he tupuna o te ora. Ka uru mai, ka uru mai. 'I te pō moe vārua, te kuhane oho mai, he tupuna o te ora. Ka uru mai, ka uru mai. Tahi pō 'i roto i tō'oku moe vārua, e kau 'ā au 'i muri i te honu nui-nui e tahi. I 'ara era i tō'oku mata, he kī mai e nua: "Ko hānau tama 'ā au." 'I ruŋa i tō'oku tu'a ivi he honu. 'Aroha nui kōrua ta'ato'a. Ko au nei ko Vai o te Raŋi. 'I au he mahia ki a kōrua i tō'oku tātū, mo haka 'ite atu i te haka tere tuai o te hānautama. 'I mu'a 'ā, te vi'e hānautama, he vi'e mo'a 'e he vi'e tapu. He pare, he pare kona, he rima, he rima kona mata'u. Ko tātū 'ā he taro, he ika, he 'uhi, he kumā. Tā'aku kenu, he ma'u iŋa i te kai ta'ato'a o rāua hai haŋa. 'I ruŋa i tō'oku hope, he pare, he pare kona, he rima, he rima kona maui. Ko tātū 'ā tō'oku haŋa, tō'oku here mo te hua'ai, mo te ao ta'ato'a. He mahia tako'a. Te henua, te kāiŋa, te kahu-kahu, te vai, ko tātū 'ā 'i ruŋa i tō'oku hatu'a mu'a. Mai te kona nei he e'a i te mana, i te pūai, mo te ora, mo ha'ere i te ara, mo tupu o te poki. He komari i haka tau ai i tō'oku kahu. Te hā'aura'a, he ha'ere hoko tahi, he ora unaŋa. He haka tupu te ŋā poki. He tumu mata'u, he tumu maui. Ko tātū 'ā he poki. He turu, he oho 'i roto i te ŋao o te kāiŋa. 'I ruŋa i tō'oku tu'a papa, ko tātū 'ā he 'umu, he 'umu o poreko o te poki. Te 'umu ohu tō'ona 'īŋoa, mo haka mana i te poki e te matu'a tane, e te matu'a vahine. 'I ruŋa i tō'oku retu, ihu, he ihu tika, paŋaha'a, he ŋao. Ko tātū 'ā he ŋo'e, he māramarama, he 'ite. E piri era i te ŋo'e mo haka toro, mo haka toro o te hā'au 'i roto i te mana'u. Te ŋā vi'e o te roa tuai era, ko haka poreko 'ā te poki hai kata, hai koa, hai ora unaŋa. Ko mao 'ā tō'oku tātū. Māuru-uru. Más fuerte ese aplauso para esta bella participante, Vai o te Raŋi Pakarati. Roto-roto tātou ki tātou a itu e ki a Vai o te Raŋi, te mahana ko 'aŋa nei atu nō te tātou ki te hora, nā kore he tiaki mai, ko te me'e ana ka oto i te hora nei. Público querido, los dejamos sin más preámbulo en este bello escenario a Pō Mahina Hey Araki. Nā kore he roto-roto, roto-roto tātou mo atu a Pō Mahina i te hora nei, 'i ruŋa i te ahu nei. E ua rehu, e roto-roto pūai tātou 'i 'aŋarinā i te tātou ŋoŋoro. 'Aroha nui kōrua, tō'oku 'īŋoa ko Pō Mahina Hey